Radio San Gabriel Digital. Jaqtañaniwa kurniwipa lampi, aymar markasa layku arnaqasiñaniwa. Jaqtañaniwa kurniwipa lampi, aymar markasa layku arnaqasiñaniwa. Achak chilasa sumaq ch'amchuristani, kuntur mayku isqapataq maraq qiway mayach'asiñani, jaqtañatakiwa pachak kutix puriniw, pachak kutix jakankiw. Sasina arunt'asiñani, jichhüru martes urunkasina, martes uruxarakiwa, niyawa, yasta chikapaxsa pakiptawayxaraktan, 16ni urunakawa saraqawayxi mayo phaxsit jilat kullakanaka, jumanakaw arunt'atäpta thiyapata. Provincias tuqinakana, yasta wakichäwimpi chikacht'asipta, niyawa, dialogando, jay uka wakichäwixa mistanini, sasina, wali suyataya, aksa tuqiruxa jilat kullakanakas purt'anipxi, jay ukanaka ist'añataki, kunaymana amuyt'äwinakampi, lup'iwinakampi, aksa tuqiru jutant'apxi, jilat kullakanaka, ¿no? Jay ukhamata, qallant'añan wakichäwisampi, niyawa akankxaraki kullaka Carla Yujra, jupampiwa sapaypunjama mist'ataraki wakichäw, jupa samart'äwinakampi sarant'awaraki, jumasti katuqt'añani juparu jilat kullakanaka, kamisaki kullaka Carla. Ch'ujuntatat jilata Freddy. Askay pukipan. Jay ukhama, ¿no? Mak'it ch'ujuntatakampi. Kamisaki jilanaka kullakanaka, arunt'asiñan, jallallakipanay, jichhürux kutt'anipxaraktwa. May kutim chikañcht'asiñataki, jumanakampi, munat markachirinaka, mä qawqha pachanakaw ch'usasawayaraktana, akaxa samart'äwinaka, ukhamarjama phuqt'ata, akaxa Radio San Gabriel uksa tuqinsa, irnaqt'atarak. Jallallakipan sasina arunt'anipxaraksman, jilata Freddy, wali ch'uch'u thayakiwampi, sed ukakiw wali ch'uch'u saraki kullaka Juanitampi, pusuni, chumpani, hasta mantanakam wali uchkatatapini jupa jutatana, siwasa akham k'at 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 k'at, jilata José junt'ucht'itay sista, nakuta aksa tuqi apanwa. Qumant'itay sista, ¿no? Nän aka junt'uch apanitana, utaxat apanchi, ukaxa estufa sataraki jilata José. Janit uñt'ayksnampi, ukampi aka markanakanxa junt'uchasitakirakiyampi. Jay ukam jan ch'uch'utayañapatak. Ukatsa provincias tuqinakansti, wali lupirakïnasa, yaqhip pachanaka lupintawayarakchi, El Alto markansa ukhamaraki, kun juyphintasa kiwyanxaraki, ch'ujunak, ch'ujusunakatsa, iwasax kun yaqt'asiñan, sasina chikt'anipxaraksman jilanaka kullakanaka. Amuyunakas arst'asiñan wakichäwimp kutt'aniraktan, jumanakam nanakampi, chikancht'asiñatak jawsawinaks katuqt'askañaniwa, ukhamakipan mayni jilatas niyaw akankaraki, jupanakam amuyt'añatakisa, aka urunakan wali arsuwinakaw utjawaykaraki, corrupción ukanakaw walt'atapin utjatayn, sasin yaqhipanakax hasta arunakxa uksan aksan ist'asiraki, jilpachax dirigentes, organizaciones sociales, jupanakaw p'arxtapxaraki, uksa tuqinakatsa, yaqhipanakax amuyt'añcha munapxaraktanwa. Kamachkañan, yaqhipacha ukhamayampi saraktan jilata Freddy. Jay uka, ¿no? Corrupción, jay ukasa utjawayraki, maymaya ministerio tuqinakan pasiri urunakatwa ukhamsa corrupción uka utji, uksa tuqin, aksa tuqin. Kawkitixa Evo Morales, ¿no? Jefe de Movimiento al Socialismo taypinxa, sawarakin corrupción uka utji, pero janiwa ist'asiwayapkiti, jichhaxa k'achat k'achatxa yasta qhanstawarakiw jilat kullakanaka, ¿no? Jay uksa tuqitsa arusiskañäni. Maysa tuqitxa jilat kullakanaka. Sasipkayasmawa, mä revista Poder y Placer sistanaya, ¿no? Poder y Placer jay ukanxa mä encuesta lurapxarak kullaka Carla. Jay ukanxa khitinakas iyawsawayapxi, khitinakas janiw iyawsawayapxaraki, políticos líderes, jay uksankirinakan. Aksa tuqin ullart'kasinxa, maymaya tuqinakatwa sawayapxi. Jichhüruxa, sistanwa elecciones generales apasispa, khitis atipt'aspa, jay ukaw utjaraki, mä encuesta lurt'atawa jilat kullakanaka. Ukat maysa tuqitxa juman amuyumanxa khitisa irptaspa, khitis jan wali, khitis waliraki, taqi ukanakat. Yaqhipanaka sapxiwa iglesia uksankinakax janiwa askinjam irnaqapkiti, ejército ukanakasa, sasina jilat kullakanaka, taqi ukanakatxa amuyt'askañäniwa, aka políticamente sistanaya, ¿no? Aka sistanwa kunjams irnaqaski, aksan, a ver, uñast'ayapxam aksa tuqina, kunjams irnaqaski Luis Arce Catacora, maymaya departamentos tuqina jiskt'ataw utjawayi, jay ukanaksa qhanstayaskañäniwa jilat kullakanak. Niyaw akankapxaraki jilatanakasa, jupanakampisa aruskipt'añäniwa. Akharunwa, aka revista tuqitxa qhanstayapxama jilat kullakanaka. Ranking, la aprobación de autoridades y líderes. Mä qawqha ullart'añäni, a ver, Luis Arce, 30%, Manfred Reyes, 25%, ukatxa Iván Arias, 25%, Carlos Mesa, 24%, Fernando Camacho, 24%, Doria Medina, 21%, Vicente Cuéllar, ¿no? 21%, David Choquehuanca, 21%, Tuto Quiroga, ukaxa 19%. Juk'ampinakaw utji, aksa tuqitxa qhanstayañäniwa. Aksa tuqinxa políticamente aruskipt'ataw, jilat kullakanaka, kullaka Carla. Jichhürjama elecciones generales ukhamax khitisa nayraqatar sartaspan, ukhamankaspaw, sasinwa uka revista tuqinsa qhanañchiraki. Jilanak kullakanaka, jilanakaw purt'anipxaraki, jupanakamp aruskipt'arakiñäni, jupanakaxa amuyt'añäni, sasin maymaya lup'iwinakampiw purint'anipxaraki, ukataw jichhax wakisi jupanakamp arunt'asiñataki, akax amuyt'añataki, jall ukhamatampi, jupanakaxa jaya provincias tuqinakatwa yaqhipanakax purt'anipxaraki, wali akaxa ñamakis autos utji, yaqhipachax janis utji, jay ukhamampi, El Alto marka tuqitpachas purt'anipxarak, jall ukhamawa. Ukatakiw jichhax katuqt'arakiñäni, khaysa provincia Pacajes tuqitwa purt'aniwarakitayn jilata Félix Tancara, jupampiw aruskipt'arakiñäni. Jilata Félix, kamisaki, arunt'asiñäni, suma jayp'akipanaya. Bueno, kullaka, ukhamarak jilatanaka, qawqhanis irnaqapta aka radiona. Taqin jumanakaruwa mä arunta puriyapxsma aka provincia Pacajes tuqita. Waliki, ¿kunjamakiskis provincia Pacajes, hermano? Provincia Pacajenxa mäk'axa tiempo wali cambiataxi. Jalluntirjamarakiw sarnaqi, jichhax thayarakiw thayantxi. Ukhamakiwa mäk'axa pastowa wali menos aka mara. ¿Aguacero purxat'awarakiti? Uma nanakanxa aka ayllu Pasa Ciudad de Piedra ukhanxa utjapxitu umaxa, más que no, ¿no? Mara entero utjapxitu jala umanakax. Solamente pastowa mäk' menos, ukat nanaka wali llakisit qhatasitapxta, kullaka, jilata. Ya, uywanakasti, chhakhan pastonakan utjkipan, ¿kuns manq'asipki uksa tuqina? Uka jisk'anaka, jisk'a pastonaka utji, ukanak pallasiskapxi, jichhaxa qhipanakaruxa mä pä phaxsinakat kunamaxsini, kawkharuy, mä wali llakitix qhatasipxta uywani ukanakaxa. Ya. Jichhasti, ¿jumanakaxa yapuchapxaraktati ch'uqi, jan ukax uywampikicha sarnaqt'apxarakta? Nanaka ukhanxa utjapxitwa yapuxa, ch'uqinaka sapa mara satasipxta, cebada uywanakataki, pero aka maraxa menosapinïxiw ch'uqisa, yaqhip chiqanakan utji, yaqhip chiqanakan janiw sum utjkarakiti, ¿no? Entonces, bueno, kamachirakiñäni, Diosana munañapäpachay, nasiwasa juchanïxarakistana, pero ukhamar jichhaxa ya hasta nayra achachilanakas uk pasirïtänay, ¿no? Jupanakax yatipxän siwa, warawaranak jakhupxäna, ya, janiw, akaxa mach'a maraniw, vallenakar sarxañän, vallenakaruw sarxapxän siw. Entonces, yatxapxänwa warawaranakatxa, janiw wali maraxaniw, kusunxapxarakin siw. Jichha ukaw faltxisti jiwasanxa, ¿no? Jiwasan uka, janiw yatxtanti, warawaras kunaskchi, animalanakas kunjam k'anwasiskchi, janiw yatxtanti, ¿no? Entonces, jichha ukhamat anchhita akhama tiemponakax jutx, inas maranakan utjchini, bueno, ukhamarakïchini, janiw yatxtanti. No, janiw yatxtanti, jilata Félix, kunatix jichhürunakan waynanakas ukakipkarakiw, nayrapachax achachilanakasas, awkinakasas yatipxänwa, kunatix kawkits juttan, kunarus juttan, kawkirus sarasktan. Pero jichhürunakan janiw amuyxtanti, kawkits juttan, janiy yatxtanti. Kuns lurastan jichhax, kawkirus sarañän, janiy yatitäxitix. Jay ukaw saräwinakasaxa, uk amthapt'asina, wasitampi sarantsna, askispawa, sarxaruwayaña kuna kawkirutix achachilanakasaxa uñañchawaykistuxa, jay uksaruxa, jilata Félix. Ukawa, chiqa ukax. Pero ukax armatawa, waynanakaxa, inaw profesionalanakaskapxisa, janiy yatxapxit ukax. Jichhax kunjamas aka tiemponakan, aka maranakanxa, gobiernonakas apnaqawistu, ukanakas, six akhamaw sarnaqañ, akhamaw sarnaqañ, justicia ordinaria. Jall ukampikïxapxi waynanakax, uk iyawsxapxi. Pero nayra saräwinaksti, janiw sikt'asiñapas utjiti. Kunjamarakin nayrasti, janiw uka utjiti, yast q'ala armataw. Pero jichhax nanakaruxa mäk'ax afectapxitu, jay ukataw anchhitas purt'aniwayasta aka radio, jilata. A ver, ast'awayañäni, jilata Félix. Bueno, nayax jutawitwa aka provincia Pacajitxa. Provincia Pacajin jutapxituwa, utjapxituwa mä qawqha jueces naturales de la justicia indígena originaria campesino. Entonces, nanakaxa jichhax amuyawayapxtwa, aka 20 provincias sartasiwayapxtwa mä maranakata, aka saneamiento de tierras, dotación de tierras, jall ukanak apsuwayapxi, ukhamaraki mä decreto supremo apsuwayapxi, 4719, ukanxa uskutapï, ancestral, reconocipxämaw, documentos ancestrales, Constitución Política del Estado, artículo 2, artículo 30, artículo 394. Pero ukax jani phuqhatäkiti. Ukata 20 provinciawa anulawayapxta, uk purt'ayapxaraktwa presidente Catacoraru, INRA nacional, INRA departamental. Pero janiw ukaxa phuqhaskiti jichhakama. Consolidación siwa, ukat jichhaxa yaqha provincianakanxa wali molestasipxi, kunalaykutixa siwa consolidación uraq lip'ichatakiw siwa, ¿no? Janiwa territorio utjxiti. Jall ukatawa jichhax nax purt'aniwita jawst'iri, provincia Pakäjit dirigentenaka, ex dirigentenaka, basenaka, mä tantachawi utjapxitan aka viernes, 2 de la tarde, aka local Chuquiago, frente a Los Hornitos, camino a Viacha. Jall ukaru tantacht'asipxa, amuyt'asxañän sapxtwa. Amuyt'asxañäni, kunapachkamarak aka saneamiento de tierra, uka minerías, turismo, mayakïtänay, ukat jichhax ukanakaw mantañ munakipini, jall ukanak amuyt'asxañän sas. Pakäjitxa nanakaxa, aka 1565-twa qalltapxatäna achachilanakaxa, qurimp, qullqimp alaña. Entonces, pay wisaw alapxatayna, ukhamarusa impuestonakas pagsutarakiwa qullqimp, qurimp ukhama. Uka documentonakaw utjapxitu Pakäjinxa, jichhax ukanak uñakipasiñän sasaw amtapxta. Ukanak uñakipt'añäni, ley nacionalas kamsaskarakisa, ley internacionalas kamsaskarakisa, arxataskastuwa ley internacionalax indígenas originarionakarux. Entonces, INRA tuqit janiw ukanak respetxapxiti. Entonces, jall ukatawa jichhax ak jawst'asiwayapxtxa aka provincia Pakäjit, jilata, kullaka. Walik, hermano Félix, ukhamata, jichhax kunapacharus aka tantachäwin phuqt'awayapxarakita, kunsa apaniwayapxañanakapa tata mama dirigentenakaxa? Apanipxañapawa, sapa markanwa, sapa ayllunwa utjaskpacha nayra documentonaka, nayansa utjituwa, nayax derechos realatwa, utjatänawa, archivona, librona, ukat mä fotocopia legalizada apstxa de Corona de España, segunda comprak uka. Entonces, ukanak uñakipañän sasaw sapxtxa, entonces jilatanaka, pacajeñonaka, apanipxam, jumanakan utjaskiw, achachilanakax apnaqapxänwa, janiw achachilanakax jiwasjamak sarnaqkapxänti, sino documentatäpxänwa, documentonakax ukan nayra documentonakax jach'a valoraniw, ukanak apaniwayapxma jilatanaka, pacajeñonaka. Entonces, jall uk uñakipt'añäni, jall ukjataw amuyt'añäni, kawksarus sartañjamani, kawksarus sartañäni, o uka consolidación de tierra, ukarukich iyawsisxañäni. Jall ukaw nanakan amtaxax, kullaka. Waliki, waliki, jilata Félix Tancara, jallallt'atätawa, qharunakan purt'anïta, hermano. Waliki, jila, kullaka, qhipürkama, kullaka. Walik sañäni ukhama. Jilanaka, kullakanak, khitinakatix jumanakax ist'apxarakta, purt'aniwayapxasma viernes uru tantacht'asirakiñäni, sasinwa jilatax qhanañcht'awayaraki, aka El Alto markana, kawkhantix Los Hornitos siskixa, jall ukana local Chuquiago siwa, uksarkama. Nayra documentonak utjixa, uka jumanakax apaniwayapxarakismana, jall uksa tuqin aruskipt'añataki, ukatxa amthapt'añataki, kunjamasa irjapachanakaxa, jiwasanakax sarantayätan sarakiw. Jilata Freddy, ukhamatwa arxat'askaraktan jilanakampi, yaqha jilatar katuqt'arakiñäni. Yaqha jilatakankarak jilat kullakanaka, ukhamasti tantachäwinak, uraqinak pasirunakas, kullaka Carla, jutant'awayänaya jilata Faustino Sea, jupax, ¿no? Uñakipt'asiñäni, jutawayam sasina, jawillt'awayän, jichhaxayasti, chaki yaqhipanaka unxtasisipkaraki, uraqinaka, jay uksa tuqi. A ver, uksa tuqiru purt'aniwarakiwa jilata Martín Torres, jupaxa khaysa provincia Murillo, Mecapaca, jay uksa tuqit jutant'awayi. Kamisaki, jilata Martín, aski jayp'ukipan. Waliki, jilata, kullaka. Jumanakaru aski aruntapxsma. Jallalla, hermano. Yusas aski churapxata. Jumatakis ukhamaraki. Kullaka, jilata, anchirus pagarapxsma jumanakaru. Kunalaykutixa nanakar katuqt'apxista, ukalayku. Nanakaxa anchicha visit'iri jutapxta. Kunalaykutixa jilanakaru, kullakanakaru avist'aña, y jupanakaxa aka jueves uruwa mä seminariojama, mä convocatoria utji apasiñataki, y yatxatañataki aka justicia indígena uksa tuqita, porque jilat kullaka, taqi mayniw aka justicia indígena tuqitxa purt'aniñasa, yatxatañasa, kunjamasa justicia indígenaxa, kunjamasa justicia ordinariaxa, justicia ordinariat wal apaski, jan ukachax justicia indígenacha. Jall uka cosa, uka tuqtawa invit'atapta, jilat kullaka, aka 20 provincias pacha apasiniwa aka seminario, aka tantachawi. sipka uksa tuqina. Entonces, taqi jilata kullaka rukt'ataptawa, especialmente sector Río, sector Loma, sector Valle, Cabecera del Valle, purt'anipxamaya, yatxatañani, kunasa justicia uka tuqita. Entonces, jiwasaxa, justicia tuqitxa, yaqhip jilanakasaxa, ancha awasallatarak sik qhatasixa, janis justicia utjitix mä pobretakxa. Entonces, ukanakay yatxatañan jilat kullakas. Entonces, ukatawa aksaru purt'anita, ukaw invit'atapxta, taqi ist'irinakaru, uka awiskipt'asipxama, purt'anipxam. Chichawa yaqha jilatax purt'anirakini, y ukawa indikt'awayapxatam kawkhan kanis aka seminario uka apasin ukax, tantachäwix jilat kullakas. Ukataki 20 provinciapacharu invitata, purt'anipxamaya yatxatañataki. Ukaspawa nayan aruxaxa jilata kullaka. Ancha arus pagarapxam, Diosas bendecipxakita may. Waliki hermano Martín, jallallt'atäta ukhamax purt'aniwayapxta provincia Murillo, municipio de Mecapaca, uksa tuqi. Jallallakipan hermano, jikisin kamsañan ukhamaxa, jilanaka kullakanaka ukhamat chikancht'asiskaraktana wakichäwimpi, jallallt'añan, provincia, municipio de Mecapaca tuqin, kunayman achunaka achuyapxanicha, kullaka Juanita, tunqunakas achuyanicha, tunqunakas, muxsa achunakas, ay, jilatas. Jilata Javier, taqi kunapin uksa tuqin achuyapxi, jallallt'añäni ukhamaxa. Yaqha jilatar, jilata Freddy, katuqt'añäni. Walik, walik, jay ukhamata katuqt'añäni, jilata Fermín Torrejón, jupaxa, y hasta jutant'awayaraki Tribunal Justicia Indígena Originaria, jay uksa tuqita, arst'awayarakini. Aski jayp'ukipan, jilata Fermín. Ukhamatakis, ukhamarakis, tardekipan, jilata. Chiqansa nayraqata arunta purt'ayta jumanakaru, Walik jilata. Ukhamakipansti purt'ayarakta mä jach'a arunta, khititi yapumpi, uywampi, sarnaqi, ukanaka, jilanakaru. Porque en realidad, janiwa utjiti mä suma p'iqinchawi, y wali llakiskañawa, jilanakata, naxa, nanaka llakisipta, jilanakat kullakan kunamit qamasta ukat. Ukhamakipansti, mä yatt'asi jutawayapta, jach'a nación pakaji milenaria sat sutini, ukharasti Consejo de Gobierno de los Pueblos Indígenas, ukham organizatapta, kullaka jilata. Ya. Ukhamakipansti, mä jach'a tantachaw programtapta 18 de mayo ukataki, avenida 6 de marzo, oficina sipka, ukankani kullaka. Ah, ya. Ukata, ukartaxa jawillt'atawa, taqpacha 20 provincias. Ya, porque en realidad reconstituytaxa, kimsaqallqu provinciaw reconstituytax. Ukatxa faltaskiw jilanakaxa, entonces nanakaxa janiw armasiñ munkapti, uka jilanakax reconstituyk ukatxa. Entonces ukanaka jutapxañpawa ex autoridad, ex Mallkus, Mama T'allas, Amautas, ukanaka jutapxañpa. Kunatak mä propuesta jaytiri, walikiskiti saneamiento, ujarich walki, porque yaqha jilanakaxa, jan leynak yatxatasaxa, titulasxapxiwa, pero jachañaru purkapxi, kunat, niyaw qalltxapxi impuesto cobrañ, inclusive iska qallpanakatwa catastro apantxapxi, y yaqhip jilanakasti, consolidación maypxar, misktxapxapxiwa. Kunat mira, porque ley 1715xa, Sánchez Lozada lurataw, jichha ukatxa, yaqha número campitapxi, yaqha número campitapxi, jichha ley 29215, viste, q'al t'unjawi kullak, ukaw jan walikit, ukaw jan gustkapxit, utanaka, chiqpach aymar, yapump uywam sarnaqasirnakura kullak. Ukhamakipanxa, entonces, ukaw, ukatwa invitata director INRA La Paz, a ver, kunar informes churistan. Y saneamiento waliti, ujarich waliki. Kunat, porque nanakax aymaraxa, aymar taqpach, aka qullasuy marka, utjiwa 36 nacionalidad, uka taypinktanwa, aymaras, qhichwas, ukanakax. Aymaraxa, janiwa, inclusive, pakaxa, mä, esto, filosófico, ukham yatxataw, uka taypinkap nanakax, ukanakax urt'asipta jach'a nación pakaji milenaria. Ukhamakipansti, kullaka, nanakaxa documento, janiw nanakax kuna documento, titulación, kuna munkapti, dotación, adjudicación, y catastro, janiw nanakax munkapti, janirakiw convertir, tuti ukanakaxa, porque jiwasanxa, utjiwa título de recomposición, nayrat lugar qurimp, qullqimp turksat, inclusive nan utjiw, inclusive, ukxa, tantachäwin qhanañchapxax, porque en realidad, janiwa, jiwasar takipachkistaspat. Anchhit aka Estado boliviano, qhanak yaruchi, leynakxa violaskiwa. Ya, leyes internacionales, nacionales, acuerdos, tratados, ukanakar taqxatapxiwa. Janiw qhanstaykapxit. Inclusive, organización socialak yaqhapxi, janiw, chiqpach verdaderamente, aymar, kullakanaka, jilanakax arsurutxiti. Y, inclusive, jiwasax distinto utan, hermano. Porque sañani qhanakiñapaw, anchhit, khitis utpan sañani jumaxa, nanak patxar utt'asta, janiw uraqiniktati, janiw autoridadnakti, territorioniktati. Mä Estado utt'asiñpatakixa, kullak jilata, jan ch'usa uraqiru utt'asiñapa. Entonces, utt'asiñapa, jaqiniñapaw, territorionipis leyniñapaw. Kunamrak jiwasax antiguo está jilat kullak. Ya, 30000 años, bien comprobado por Carbono 14. Entonces, jupanakasti Boliviasta qawqhapan eres, 194 años. ¿Qué es eso? Y jilanak kullakanaka, ukham uyt'asipxañäni, y ukham ullakipt'asipxañäni leynaksa, y ukhamarakiw kullaka yatipxañpataki, demanda lurataxi a la Corte Internacional. Solamente aka pandemia uka sayt'ayisti, ukhamarakiw bloqueo de Perú, ukanakaw sayt'ayistu, ukatwa janach mistutaxit, janiw kuna informes yatitaxit. Jichha akanak calmarix entonces sarataniwa, porque jiwasan utjiwa abogado Tacna markan. Jani akan utjkiti ni mayni arxatirix. Ya. Entonces, ukaw motivo, y entonces, jichhara, invitatarakiw, ukaw, kamsip, sapsmaxa, director de INRA La Paz, jutañapaw. Jan jutkanixa, jupatas chini. Ukhamarakiw Ministerio de Justicia, justicia jaripin k'atas waljarakit, ya, uyjaptaw. Mira, taqikunas, mira, warminak jiwasa utji, asaltonak utji, urpacha violación utji, hasta taqikuna, jaripin k'atas walixit justicia, hermano, justicia ordinaria. Porque en realidad, ukanak amuytas nanakax, tasjata reconstituisxapta nanakaxa, aymaras tan sartasxañan, janiw usax uywaktan, uyjam anaqañataki. Uka objetivo, kullaka, ya, jilata, a ver, entonces jilata Fermín, aksa tuqinaka seminario taypin, sipka tuqinapasini sasktayaw, ¿no? Janiw seminario kisu, tantachawi. Tantachawi. Tantachawi, ah, ya, ya. Tantachawinxa, ukis dirigentenaka apaniyap mama propuesta. Ya. Sasina, aka saneamientoxa nar gustituwa, akat, akat favorista sasin. Ukhamaraki nanaka sapxarakixa, janiw walkitsa kunats jan walixa nanaka respondepxaw directorarux. Akat, akat. Kunatax nayrir uruxa, ya, pasir phaxsinakaxa, aka tantachaw apasiwa janit sarawayapkta aka kawkitixa polideportivo Héroes del Sistan, aka avenida Juan Pablo II jayukaruxa, kunatixa. Ukaxa, jilata, apasi, ¿no ve? Kawkitixa jilata Faustino Sea, jupaxa, exacto, jawillt'away ukanxa, aka INRA tuqis purnuqtawayapxiw, kunatixa janiwa, akasi dotación, ukakit, sasin, walipuni aksa tuqirus jupas purnuqtaway, jani jumanakax INRA ukampi yas arukipapxamti, kamisarak jupanakast uraq churxistanist jiwasankchixay sasina. Janit ukanaka ma ist'asuwayapta jilata jani, Fermín. Jani jilat jupaxa, qhanaki aruchi, qhanañapaw jiwaspur aymar jani k'arsiriktas, ni inventasiriktas. Jilata Faustino hermano Seaxa mayiwa catastro. Ya, ukaruxa consolidación. Pay misk'kapiwixi, ya. Catastro, jisk'a uraqinak mieso, si ciudadanaktakixay. Ukhama. Catastro, waktix, inclusive, yungasanaka. Aparte de eso, Santa Cruz, 30 mil, 40 mil hectáreas, kut, jiwasa uka hectárea netante, catastro mantañatakixa. Chay jupanaki impuesto pagpachatu Santa Cruz ata. Jiwasarupi, si valotet, pagañ munestan, y cobrxapxiw. Uka jan walikit, ukat nanaka, jariw petkat, a base de eso, qhanañapa, porque jupanakaxa organización socialawa, qhanaki sañan, saski organización socialaxa, que estés yanapaki, hermano, este, por ejemplo, justicia, ma problema utjana, kamachumanxa, ukanxa, yanapki avasallador, hermano. ¿Uka walitis? Walit, hermano, cosisi pasa, te catastro, pantasasti. Janiw jiwasar wakt'kistu ni catastro, ni dotación, ni adjudicación, nada. Marchanak utjarakisnay, japachanaka no ve. Los pueblos indígenas, con título, sin título, somos absoluto dueño. Sana achilanak. Icha ukankasktan, pe ukanakatan jiwasa sartasktan, porque janiwa jiwasakakitan yaqa paisanaka llama supanak mismo gobernas, jiwasasti waljanita casi 80, 90 por ciento. Icha jan kapskañarkus, kunamaxarakista. Wakisiwa mast'asiña, wakisiwa ast'asiña, porque aymaratan jilat, kullaka. Ukhama, ukhamaxa, jilanak kullakanak, purt'aniñan chirux jichhax kunapacharus aka tantachäwix puqt'asini. Aka tantachäwix apasiniwa jueves 18 de mayo, horas 9 de la mañana. Ya. Kunamat sapsmaxa oficina sipku ukankaniwa. Taqini autoridades jupanaka jutapxañanakapa. Jupanaka jutapxañpa, ex autoridad kawkchapir, ayllunaka reconstituyunaka uka ch'amani jutapxañpa ukanakax. Porque jichhaw uñjsasiskapxi, kullak jilata, janiwa amuykapxamti, inclusive, yaqhip departamento jaskapxi impuestos, porque cien, a ver, 15, 10 hectáreas kawkspakanix mil bolivianos. Y uka wali llaki, así ukat wasiwasan sartasitaski, ukat wa kimsa kawk provincia reconstituyitaski, jay. Entonces, ukarjam sarantapxañan, porque inaw kunsluriñan saskiñan, porque jiwas aymaranxa distintotan, distinto leytanwa. Jani, ukhama, jani constitución política utjaspa, jani kuna ley utjaspa, jani panthasitarakisnay. Entonces, de acuerdo a la Constitución Política del Estado sarantatas, kullak, jani kuna asqaras utjkiti, y jumanakas jallallt'asma, askinakan, jani, ka programa sari, walik, entonces, wali jilanakam piatxatañatak. waliki, waliki, hermano Fermín Tojero, Torrejón, purt'anawaytax, ka tribunal, akaxa de justicia, jall uksa tuqitawa khaysa jach'a nación Pacajaques tuqit purt'anwaraki. Milenaria. Jallallakïpan, hermano. Mä jallallapan, waliki, waliki, hermano. Waliki, purt'anwaytax sasina. Waliki, waliki, claro. Juk'ampi sarant'askakiñäni jilanak kullakanak wakichäwimpi, qhipanakax ukhamat arsusiwayapxaraki, janiki waskïkiti, yapanjamaki documentación, uraq papelanakaxa, catastro ukampix aptasipkakiw, impuestos ukanak yaqhipanakax payllxapxi, uka tuqinakat juk'amp arsusxañän, sasinwa jilata Fermín, jupaxa arsusiwayaraki. Jilata Freddy, yaqha jilatar katuqt'arakiñäni. Yaqha jilataru katuqt'arakiñäni, aksankarakiwa jilata Abdón Colque, kamisaki jilata Abdón, aski jayp'ukïpanaya. Waliki jutawayta, jilata. Waliki, hermano. Waliki, waliki. Jak'arap kat'asim ist'apxañamataki. Bueno, primeramente, arumt'iristwa, directorat hasta último irnaqirinaka, acá Radio San Gabriel. Mä oportunidad churapxista, nanakan arsañataki. Bueno, nanaka khitip, nanaka Consejo de Gobierno de Jach'a Nación Pacajaca Milenaria, reconstituido 2016 uka marataw. Ya. Kunjats leyinakax siwa sañäni, artículo 2 de la Constitución, dada la existencia, autonomía, autogobierno, libre determinación. Entonces, jall ukarjamaw nanakax reconstituyasipta, gobierno indígena originario de Jach'a Nación Pacajaca Milenaria, jall ukäpta. Janiw nanakaxa kuns mayipkti leyinak modificación o tal, o reconocipxita, o personalidad jurídica churapxit, janiw. Nanakax waranq waranq mara akan qamirïtan, originario ay indígena sata a nivel mundial uñt'atätanwa, entonces waranq waranq mara akan uñstirïtan. Jall ukarjamaw. Ukxaruw aka estadonakax jutt'as, ya. Qhansix Declaración de Naciones Unidas. A ver, mä rat kat'arapi. A ver, kat'arapi. Ak uñja, leyt'arapi, ja. Ok, Declaración de partes importantes. Declaración de Nueva York, 2012. Kamsi, recomendaciones del Foro Permanente. El Foro Permanente recuerda el cuarto párrafo del preámbulo de la Declaración de Naciones Unidas sobre los derechos de los pueblos indígenas, en que se afirma que todas las doctrinas políticas y prácticas basadas en la superioridad de determinados pueblos y individuos o que le propugnan aduciendo razones de orden nacional o diferencias raciales, religiosas, étnicas, culturales, son racistas. Ukxarux kamsis, científicamente falsas, ¿ya? Jurídicamente inválidas, moralmente condenables y socialmente injustas. Ukx siw Naciones Unidas. Y en todo el mundo los colonizadores han aducido justificaciones jurídicas y políticas para desposeer a los pueblos indígenas de sus tierras, privarlos de derechos y derogar sus derechos, como por ejemplo la doctrina de terra nullius, ukhamanakapxän, o la doctrina real. Si bien estas doctrinas nefandas se favorecen para justificar la adquisición de las tierras y los territorios de los pueblos indígenas, implícito en ellas había postulados más amplios que se tomaron como base para tierras, territorios y recursos. Los colonizadores consideraron a los pueblos indígenas salvajes, bárbaros, poco evolucionados, inferiores, incivilizados. Uka arunak Naciones Unidas, ¿ya? Uka anqa markanay sarakix, ¿no? Claro, akax mundpachatakiraki, ¿ya? Y usaron estos conceptos para someter, dominar y explotar a los pueblos indígenas y sus tierras, territorios y recursos naturales. Bueno, akanaka liyt'sipanxa, wali tiempotakirakiw, akanak. Entonces, más resumido, ¿no? Jichha nanakax mä gobierno indígena originario de Jach'a Nación Pacajaca, ukäpta, janiw organización social ukäpkta nanakax. Ya. Ahora, aka estadonakax, bueno, revolución amtañäni 52 at ukxat, bueno, atipatawa, pero pachpanakarukiw entregasktan, pachpa sistemakiw aka invasoranakar utjkän, jall ukarukiw sarayaskstu. Mä juk'itanak disimulañtak kuns chur apsupxiw leyinaka, yast ukxarux, yast aka Estado republicano, yast jichhax fundasipxarakiw plurinacional. Uka plurinacionalax yaqha phisqapatak waranq marampiniti, janiw, nanakax saptwa jichha, ahora o nunca, como gobierno, gobierno, gobierno republicano, gobierno indígena originario, jall ukankaptu. Entonces, kamsis leyinakax, constitución, claro, akax parlipï con indígenat, walja articulonak, pero ya existió artículo 2, kamsis, ya dada la existencia. Ahora ukxarux utjiw tratados, convenios, pactos, ya, cartas y derecho internacional. Ukanak nanakax ukxaruw sarasipkta. Ak, claro, ullart'apxiristu akanakax, aka leyinakax son más pätun jilaw. Indígena originariat parli. Ukarjamaw nanakax sarasipkta. Janiw mä organización socialjam, bueno, reconocitay, con personería jurídica say churit, con autores, janiw uka, sino que nanakax sapxaw gobierno a gobierno, leyinakaxay ukham parlchix, ¿ya? Tanto aka cartanaka, tratados, convenios, ukanakana, gobiernoptaw sischix. Jall ukarjamaw sarasipkta. Uka Estado boliviano sarakipï, ya, gobierno son, ¿ya? Entonces, jall ukarjam, jichhax nanakax sapxpa, respetpana aka leyinaka, phuqpana, y ukarjama nanakax saraqarqupta. Ahora, claro, aka justiciaxat puritawa, aka La Paz o yaqha departamentonakan justicia jan arreglaskiti, Sucreruxay purchix. Ukan jach'a magistradonakax yast definixchix, ya, ak, último toque. Ukar nanakax procesonak puriyapxarakta, ya, entonces ukan declaranxapxituwa, siwa, se declara procedente a jach'a nación Pakajaqi milenaria. Ukax kamsañchmun. Consejo de Justicia de jach'a nación Pakajaqi milenaria. Ukaw uñjañap. Ya, ukaw fall churañap, ischixay. Entonces, ukaw fall churanixa, ukaxa yast leyinxchixay, ordinario, originario, de igual jerarquía, igual, igual. Entonces, igual valorani. Ahora, uk janipï, ukaw fall chur jach'a nación Pakajaqi, churk uka falluxa, janipï ni juez, ni fiscal, janiw revisañ puedkit. Eso se respeta. Uk sisxiw, Sucre magistradonaka uk. Claro, ukanakax sapxar, ustedes, jumanakax estructuranïptawa, ukarjam sarasipkaki. Janiw quitantki sas. Jall ukaspa. Jall ukaru. Ukhamaru nanakax jilat sarasipkti. Askispawa taqini amuyt'apxañama aksa tuqit. Yaqhipanakax janiw ukham sapkarakiti, ¿no? Janipï entiendepkiti. Kunatsa, a ver, jumatsa sawayama, a ver, jilata Abdón, provincia Pacajes tuqin awispachax t'aqtata uñjasipxarakta. Uksat kamsawayasmasa, provincia Pacajen wali liyï yatxatatanaka utjipï. Nax amigonakana uñt'atay. Pero mayni sapa mayni munañanakaparukiw apnaqañ munapxi. Sapa maynis yast jupakiw p'iqayañ mun. Yast parece que, bueno, aka nanakan janipï qullqi utjkarakit. Aka nanak chiqs qawqhaniw pasaniwayapxi. Pero como mä qawqhu kankt'awayapxi, ya saraqt'awayxapxi, saraqt'awayxapxi. Ukatpï sistxa, pero yatxatatanakawa, pero janiw verdaderamente enfocapkiti kunati chiqapa uk. Nax, por ejemplo, provincia Camacho. Entonces, jall ukarjamaw. Anchita jumax suma yatxatatata aksa kamachinak tuqit. ¿No ve? Cuando an sumsa, no, pero algo, aksa tuqit algo, taqinisa ukham, jumjam amuyt'anispis. Mawak sartapxasmaxa, yast, jall uka kuntï sistaxa, aka nación Pakajaqi, ¿no ve? Jall ukaxa kamachinakas utji, jall ukarjamaw sarxarupxarakismaxa, ¿no? Nación Pakajaqi milenariaxa, ya Naciones Unidas yatirakiw. Ukarux demandax lurataw. Kunjams invasiona lurayastu, kunjams sakistu, riquezanaka, mineralanaka, qawqsaq jiwantayaway, qawqhamaras hasta explotawaystu, ukax uñt'ayataw Naciones Unidas. Ahora Naciones Unidas sapxarakituwa, qillqat escrito yast uñacht'ayapxams. Uka investigación luraptwa, qillqatax apayataw. Naciones Unidas yatxiw. Ukat mä tiemporurakiw sapxitu, kawkhat, kawkhat aptas jichhax map uñacht'ayapxam. Map, claro, jichhax janiw apankti, sino mañana a ver uñacht'ayapxamaw. Parte de Chile, chikatpachaw, Chilit ukkhataynaw. Ahora parte de Perú, pä provincia, Tacna y Moquegua, jall ukha. Ahora parte Bolivia, janchhüruna provinciata, phisqa provincia. Jall ukataynaw, hace 12,000 años, uka tiempot. Jall ukaru nanaka sarasipkti. Ahora ukax yast mapas Naciones Unidaru uñacht'ay apayatäxiwa. Ya, akat qhiparunakaw, claro, nanaka uñacht'ayapxaw públicamente, kawkhat, kunaru sarasipkti. Ahora jichhürunaka jilatanaka taqis parlipi, originariotanwa, aymaratanwa, ya, pero janipi akanak yast qhanañchapkitix, janipi kunatan, khititans uk qhankatapkitix, ukaw falso. Ahora nanakax reconstitución, yaqha markanakarux sarasipktu, saratäskiw, yast, si yaqhipanak reconstitución lurasipkiw, si ukaw thakipas, ukaw thakisaksasi, jakuruw sarantasipkti. Waliki. Ukaspa, bueno, anchhiskama arujax jilata. Waliki, jilata Abdón, jay ukhamata kullaka Carla, jupampis aruskipt'awaraktan. Ukhamawa, yaqhipachanakax lup'iñjamaraki, pachanakax wali yaqata, ukhamayatan chhapachanakan janiku, ukhamtanakax yaqatakit sasin jilata Abdón Colque, jupaxa qhanañcht'awayarak. Jilanaka, kullakanaka, ukhamax aksa tuqinxa, taqinisa p'arxtañan jistanampi, jilata Abdón. Waynuch tawaqunakaxta yaqhipachanaka armasxapxakiraktana. Jichhürut uksaru, nanakax saptu waynuch tawaqatanaka, jilanakas, kullakanakas, jutapxam, yatxatapxam, aka leyinakas uñacht'ayapxam, yatiñasaw. Entonces, ahora, claro, nanakan janiw mayni p'iqi utjkit, lidersat, sino Consejo de Gobierno. Ahora nanakax tukuyxapxaxa, relevo jutjañapaw, porque ya anchhichhax costumbrenak, aka comunidadanakan, provincianakan, mä dirigente, secretario generalanak katxur, yaqhipanakax janiw mistuñ munxit. Yast, may katuntxapxi, mayampi, mayampi, janiw. Por lo menos mä mara apnaqchi sumkha, mayamp kutxataspaw. Pero ukkhat janiw juk'amp, yaqharu oportunidad churañaw, yaqhanakar. Ya, jall ukaspaw nanakan amtak, ukaru sarasipkta, jilat, kullak. Yaqhipachanakax cargo lurañtakis wiñayan wiñayapatak, mayamp mantañ munaskaktan jay ukhamaychaxa. Jiwas taypinxa más rotativo, jistanti, muyu, jall ukhamata. Jall ukarupi. Ukar sartapxañanakasay janicha, yaqhipachanakax uraqinakat lurañ yatipxarak, yaqhipachanakasti muyurak, jay ukhama. Ahora, uraqit lurañ sipan, pero uraqinakat jiwasaxanaka altiplano más que todo, jisk'a jisk'a t'aqanuqataxchixay. Pero aka oriente uksan, Beni, Santa Cruz uksanakansti, waranq waranq hectáreanak, pero ukanakas lurit uraqitsti. Anixay. Jall ukanakapi yatxatanasa. Ahora, por ejemplo, bueno, anchhichhax sistan, gobierno aymara, bueno, yast poderanks. Pero aymara peor que q'aranakjamay lurawayxarakstu, ukpi jilanaka jan amuyasipkit. Sañan, hasta el título. Título, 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 nada más que título. Ahora título uka q'aranak, militaranak sayata nayrk título churchinxay. Uka titulon sänpi, consolidado. Uka palabrax kunsañch mun. Ahora, aka indígena originario aymaraxay p'iqinchi, ukax título churaraki. Uka título yast kamsis. Dotación, adjudicación. Ukanakti jani entiendepkit aka jilanakax. Ukapi qhanañchañax. Ahora jichhakiw yaqhipanakax hasta balanceasipktini, bueno, modificación sapxarakiw. Yaqhipax anulación. Ukat nanakax sapta, kuna título, janiw jumanaka, nanakaw más bien jumanakar churañapkta. Ukaws, ya. Jay ukaw, ¿no? Kunatip yasta. Yaqhipanakaxa, yaqha sistanwa INRA, jay ukampixa yasta mantawayxarakiw, ¿no ve? Jay ukanxa dotación, jay ukampiw katuqt'asiwayxapxi documentonak. Kaysa provincia Pacajes, ka Los Andes, Yungas, jun Loayza, jay uksa tuqinakarsa, ¿no? Pero jichhaxa ukxa yasta consolidación, jay ukañapaw, sasin sawayapxaraki. Modificación. No, modificación. Cambios, ¿no? Anulación, sapxaraki. Janiw sum definipkis uks. Ahora dotación, ukax mayt'ktaspas ukhamaki. Ukpi yatxatañanakap, ukatpi nanaka, aka leyinakas. Aka tantachawinaya sumpach ukanakat, ukanaka arust'apxata. Qhanañchata, qhanañchataniw. Nanakan mapik jisk'a oficina utjarakiw, aka UPEA ukhankiw. Calle Avenida A, uka lugar. Ah, ya. Ukhanki, ukaru, akha techaru, sapa semanaw mä información churapxaw. Walik. Yatxatir, yatiqañ munirinakarus uñacht'ayapxarakiw, kawkis thakisa, kunasli aka leyinakas, ukanaka. Waliki, jilata Abdón, purt'aniwaytaxa, kunatix jichhax aka tantachaw jueves uruw apasiwayapxäta, qhanstawayapxäta, jay ukat purt'anirakisma. Jichhaxa jilat kullakanaka, kamsapxis taqi ukanaka, qhanañcht'añatak jilata Abdón. A ver, ya, walikispati? Ya, walikiw jilata, purt'ani, walik, ya. Walik, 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 jilata Abdón, mä qhipürkamay jilata Abdón. Jallalla sawayapxsmawa jilata. Jallalla kullaka. Walik, hermano. Yuspajar. Jallalla, walik. Tata, qhipürkamaya jilata Abdón, jay ukhamata jilat kullakanaka, jilata Abdón, jupampis aruskipt'awaytan, kapaskarakiñan kullaka Carla Pachaquixa. Ukhamawa, jallallt'awañan, khitinakatix internet tuqinjam uñt'apxarakistu, kullaka Rufina Huanca, muchísimas gracias, hermana. Ist'askarakiwa, sarakiw, niraqatar sarantasipkakim sasina. Kullaka Delia Aleit Chipana, ukhamarakiw Radio San Gabriel tuqirus jallallt'aniraki. Uk jilata Isaac Mamani Torres, taqi chuymampiw jallallt'anipxarakistu, khaysa Brasil markanwa jupax ist'askaraki. Jallallt'atata ukhamax, arumt'asi khaysa Umaphusa, provincia Omasuyos, cantón San Roque, uksa tuqirus taqpacha wila masinakaparus arumt'arakiwa. Jallallakipan sañäni, ukhama sarantawayxañäni jilata Freddy. Jay ukhama kullaka Carla, jilat kullakanaka, arumanthiwa kipka pacharu kutt'anipxa, jikisiñkamapan. Radio San Gabriel. Radio San Gabriel.